ሰላመት ለከበቶ ትረይም ወቅሩብ እንዴ ግብእኩም ዲብ ታብዖት በርናምጃትነ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ምን እሊ እንዴ አትሌና ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግሪት እግል እቀድም እግልኩም። ዕያደት ዐሰብ ካፊ ክደማት እግል ተህብ፣ እብ መቅደረት አዳም ወአላት እግል አተረዶት ልትከደም ሀላ። ካፊ ወለሐይሰ ክደማት እግል ተህብ ዳይሬክተር ናይላ ዕያደት ዶክቶር ሄኖክ የማነ እብ ተውሳክ ሐበረ። ዕልብላ ደካትረ እብ 50 ምእተይት፣ ዕሙማይ ዕልብ ብዕዳም ሰብ ምህነት ዓፍየት ህዬ እብ 48 ምእተይት ክምሰል ዐባ ለሸርሐ ዶክቶር ሄኖክ፣ እሊ ዲብ ሂበት ካፊ ክደማት ለገብእ አሽቃል ፍገሪት ዐቢ ክምሰል ቡ ወደሐ። ደረጀት ናይለ ለዐዱ ሕማማት ድሁር ክም ሀላ፣ ዮም ዓመት ምንላ እብ ተበረዓት ለትረከባ ዮም ደም ለሰዓ ምን ምእት እምራድ ኖስ ልትረከበ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ፣ እግል እሊ እግል ዐበዮት ለገብእ አትፋዝዖት እብ ለትደቀበ ክምሰል ልትከደም እግሉ ሐበረ። ሜዲካል ዳይሬክተር እስፕዳልየት ዐሰብ ዶክቶር ሄኖክ የማነ ደንጎባ፣ ዲብለ አቅሊም ሰፈር ውቁል ክም ሀላ፣ እምር ምጅተማዕ ዲብለ ሕማም ህዬ ድሁር ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ፣ ለሕማም እግል ልንቀስ እምር ምጅተማዕ ዲብለ ሕማም እግል ልዕቤ አከደ ወሐበረ። ሐረስቶት ምዴርየት ሸዕብ ምን ከበሳ ለልትደሬ ወሓይዝ እብ ሞጃብ ዲብ ግርሆም እንዴ ሻክፋ ዲባ ወደወ ጅህድ አዝርኦቶም ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ባጽሐ ሸርሐው። ህቶም እግል ኤሪና እተ ሀበወ ሐብሬ፣ ዲበ ሐልፈት ከረም ለትደሀራ ወሓይዝ ድቁብ ሰበት ዐለ፣ ለበዝሐ አገምት ወመሸክፍ ወሓይዝ ሰበት ሰበራ፣ ግርሆም ብቆት መሻላዕ እርድ ክምሰል ሳደፈዩ፣ መቅደረቶም እበ ወድወ ናይ ዳወዮ ሸቅል ህዬ 3725 ሄክታር ሌጠ ክምሰል ሰተ ወደሐው። አቅርደት እግል ዳወዮት ሰነት ታመት ማይ ወትርበት ናይ ሕፍዘት ወራታት ትሩድ ክምሰል ወዱ ለሐበረው ለሐረስቶት፣ ከረም ሳሕል ዮም ዓመት ሰእየት ለትህይብ ሰበት ተ፣ እተዮም እግል ልትወቀል እብ ሕስር ውቁል ከድሞ ክም ህለው ሐቆለ ሸርሐው፣ እብ ሓይስ ካርብ ለሀለ እርድ ምን መቅደረቶም ወለዐል ሰበቱ ሰደይት መሽነሪ ጠርበው። እት ምዴርየት ሸዕብ እብ ከረም ከበሳ ወሳሕል ለአሰቴ ዝያድ 7000 ሄክታር እርድ ሐርስ ክም ሀላ ወሳይቅ እዳረትለ ምዴርየት ወደሕ። ውዛረት ዐመል ወራዐየት እጅትማዕየት ዲብ ምዴርየት ዐረዘ፣ እግል 16 ሕጉዛት ዓኢላት እግል ክል ምነን ከ እብ ሕሳብ 10000 ናቅፈ እብ እንሱስ አድሐረት። እለን እብ ንዋይ አትሐደሮት ለገብአ እግለን ሕጉዛት ዓኢላት ሰማን መራዐየት ምስኩናም፣ አርበዕ መራዐየት የተይም፣ ክልኤ ደገልል፣ ክልኤ ህዬ መራዐየት ሕጉዛት አንሳት ክምሰልተን መስኡል መክተብ ዐመል ወራዐየት እጅትማዕየት ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ዮሐንስ አብርሃ ሐበረ። መጥመጦርለ ሕኩመት ወድዮ ለህሌት ሰደይት ሸዐብ ወእዳርዪን ዶር እግል ሕጉዛት ጀህት እግል ልሳዐዶ ምስሎም፣ ለመዋጥኒን ህዬ እብ ንዋይ እንዴ ትበገሰው ዲብ ሐያቶም ተቅዪር ጀላብ እግል ለምጽኡ ሰደይት ክምሰል ተትሐዝዮም አከደው። እት መዲነት መንደፈራ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ባሪ እብ ዝላም እንዴ ከርበት እግል መዋሰላት ወእግር ምሽክለት ገብአት ለጸንሐት ጽርግየ ረድምየት እብ ኬወ ሰን ህሌት። ለሸቅል እግል ልትዐወት ስካን መቅደረቶም እንዴ ነዘመው ክምሰል ሻረከው ለረከብናህ ሐብሬ ትወዴሕ። ሙዲረትለ እዳረት ደዋይሕ ሰይደ ንግስቲ ኤልያስ እተ ለሀበተ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት እበ ለዐለት ከረም ቅዝር ለበዝሐ ክጡጥ መዋሰላት ሰበት ከርበ እግል እስነዮቱ እብ መትነዛም ከድሞ ክም ህለው ሸርሐት። ዲብ እዳረት ለምዴርየት መስኡል ክደማት እጅትማዕየት አሰይድ ሰሎሞን ርእስቶም እብ ጀህቱ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ባሪ እግለ ነስአው ምስዳር ሐቆለ ሐመደ፣ ለምዴርየት እግለ መሻክል እንዴ ፈሀመት ሰደይት መሽነሪ ክምሰል ወዴት እግሎም ሐበረ። ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግሪት እትላ ታምም ሀላ።